Kafara man nataani, fonti na ni pok sa sokura boninŋi. Lare lare la na lare Gaddafi. Tim mi lakin be na boor na na. So, min na mɔɔnti wun ba won. Ki jiin phone po, ki lare Gaddafi ya wo loon phone ni. Mɔa sii ni n nimi. Mi bi mɔk mba taanɔ wa, ŋan ma ki mɔk na baa ki tien. Ki nataani bonchann, min na bi peen sommila, nan ban ban wuntire. Wun tiri nan baa ki yaa, finib ba mɔk somm, ba ŋan somm, man kan firi doo ligiri. Ki n la nataani bonchann ni liit ki boi. Ki li a bi yimm ba ki laa tiŋ. N kpen man kon kpaa be fa. N kpen man kon kpaa be, ŋan baa ki la lare Gaddafi. La bi bua wo, wa lin bi ba number wok bin nya. Ki min bi loon ba number li sa tien ni. Ki bi wa yoŋ ti bi kpi we kul. Li paak te ki nataani bonchann dukin na. Bia n loon panta panta lare Gaddafi paak. Ki loon bin koorin ki tan lan na. Na boo mun te ki mɔk muuka bari ti ko lan bonyenn daa ki niŋ ki ti be na, ŋaan ti san pakire ki kar sia boo niŋ. So tan ki mɔk muu e. So la ki diak ki dam du wan wan ki jen na. Togo tiŋ niŋ e ti be na boo na. Nyuus Ghana la ye. Lin baa kin tire. Li te ki tien li ki li paak. La de la Gaddafi wa loo phone ni. Ki min na ŋɔɔ bi sa tɔk daa phone ni. Tin daa phone gbenn ni yuom ba. Min bi sa tien le n sa daa chip. Mi daa chip yuom ba n sa kɔɔn leŋ. Lin loor WhatsApp, ni loor WhatsApp. Wa te niipook. Min na nataani ba ŋaa daa tien likirii wa. Ŋaan li daa kan fit daa phone ni. N la 2 million, ŋaan li baar n phone paak ka, ki so ten 500. N daa ki ŋan ban 500 daa, ŋan binba san 2 million, 1 million na. Ŋan li baar n phone paak ka. Ki n ban bonchann ta biak linba i sa gbiint n gbiint. Ŋan n bia ki ban ŋmat daa. Because n tuun cocoa tuon ni, Ghana tiŋ ni. Ŋan kpen man, nataani yet tuon. Ki baar ki min na Gaddafi ki n pak. So, i di suri bonchann, la ya kaana, la ta kaana boore. Li te ki n kan firi loot n phone. Ki tuu bi ri la ya niŋ, ki bia nyik tuon mi yɔk n tien. So, li paak te ki n yaa na, finim ban sen Togo la ya paak, i n yaa waaro e, yuk ba den suuk. I sen Togo la ya paak, u ku paa nyo online. Finim yabira ki tien WhatsApp bon min te ki na voice message. Ki wann na o, a sen ni ki tien n waaro phone paak. A nyi digbann ni, a sann tien ni. Di te ki a paak yuom ba. M mu sa tien le. N sa boin n waaro. Ki so kur sann bia sa baar. Ki yimm ban na. O, lare Gaddafi. Ligiri ye li tan tan tien ne. So, ligiri yimm ba ti suure. U loo WhatsApp phone na. Ki finimba loon fin na lare Gaddafi yin paak yaa firi paak ka. Ki finimba bia ligi loon fin taano nan namba bu a loon sero bua niŋ yaa firi paak ka. Ŋaan tin tien ban nan bara money. N ki dii lare Gaddafi baa ku. Ku ki nyin baa sia tirin. N kan firi maama n yaa nyin ser lare Gaddafi yala paak. Min na ŋɔɔ kaana ki n loon paak ser ki jiin la paak. Aba, ma tiri i niipook, n baa na, n nataani, n ba waar, n ninjam, n yɔɔlim, n waali, n yajam. N tien i niipook, n ma Yennu n somm i maŋ. Laale, laale, u yaa kɔkɔ paak, u yaa sann paak. Ki te a, i group ba niŋ na, te ki be na mɔana, i maŋ jibile boore. N tiri i niipook ma, Yennu be na. I poni pook tiri i maŋ chon, chon, chon. N tiri da, n tiri linba te niipook. Ki bi tien ni baakir, linba tee baakir gbeŋir. Yennu be na la. Nna ki tien linba tee, linba tee, li gar paŋ ka, ŋaan sa gar paŋ e, sa gar paŋ tien le. N ki mɔk paŋ, n ki mɔk siar. N daami, linba daami linba paak n tamba na la, tare. Dinna tee be na ŋan nii nin nya. Tarimaŋ a lik daami. Ki n lik kɔn kpila niŋ somma, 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 ki n kpila somma taa dinna baa ki n be na. Dinna baa ki n mar na. N daa te yin la tarimaŋ na i ninbin. N je i la tarimaŋ a nan binn. Ilo, i ban na, ilo. Sengan le, le lin baa na. Yennu ben, Yennu buul ŋana nyana. Buul ben ne wa, ka la be bandu la lin baa na. N bale bin nataani. I mɔk sommir sa somm, i mɔk somm. Ai, wunba mɔk sommir ki ban n baa wɔk, di sara no n baa wɔk, sa somm ni us.